Eh, manom ixoq. Hab' pa' xchalik wa' wi'sil, wilik kiq'orik chi aj Rab'inal taqe eh wilik kiq'orik chi aj Tinamit Kaqkoj taqe. Ma'xta, xa re' la' hin, hin aj Eljo ar xinchalik pan tijinb'al riij San Pedro chiwach junk'aam wilik nanqaxam wach qaq'orb'al ch'iil taqe wich'iil xa yeew junk'aam oq qeh. Hin aj Mayaab', hin aj Mayaab', ma' kink'ixik ta. Tyoox numaam wati't wa' wi'sil kinchol q'orik pan nuq'orb'al. Re' numaam eh re' nuk'een ma' xponik pan tijinb'al, xa re' la' ru' ma' k'isiin ta rumal kino'jb'al maj xkik'uhtaaj naq wiin ruuk' kanselb'al re' q'orik pan Poqomchi' re' nuq'orb'al. Q'e' nyot'ik nuk'ux yu'naak maj yohwach tijinik naxkiq'or, xa re' la' qak'axkilal yu'naak ma' hab' ta chik raaj q'orik pa riq'orb'al. Ma' raaj ta chi wajaaw, ma' raaj ta chi nutuut, ma' raaj ta chi wajk'uhtuum chi naniq'orik pa nuq'orb'al. Intyoox aweh taq.